Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд келҗәхнь Чимдән Наталья. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Москван педагогическ государственн ик сурһульд көдлмшин харһлт давулв. Оютнрт мини насн-җирһлд багш-сурһмҗлачнрин өгсн тәвцин тускар келүв. Баһчудын тәвсн сурврмудт седкләсн хәрү өгхләрн, бийнь оютн йовсн цагас соньн йовдлмуд тодлув. Зәрм мини селвгүд эдн олзлх гиҗ нәәлҗәнәв. Хамдан нег курст сурч йовсн, ода физическ сурһмҗин болн спортын кафедрин доцент, педагогическ номин кандидат Илья Николаевла мана кичәлмүд болдг аудиторьмудар йовҗ, общежитьд мини бәәсн өрәд одувидн. Сурчасн цаг амр биш, болв чигн бидн кесг бүлән тодлврмударн хувалцувидн. МПГУ-д 12 регионмудар, тер тоод Хальмгт цергә-спортын белдврин болн төрскнч сурһмҗин цутхлңгудын инструктормуд белдҗәх зураһар энд сурчах мана һазрин улсла харһув. Сурһуль амр биш, юңгад гихлә дасх, медҗ авх тоот дала болҗана. Болв мана көвүд сән кевәр сурһулян сурчана. Урднь сурч йовсн эңкр ик сурһульд Хальмгин цергчнрт ачлвр өгхд байрта болв. Әрәсән президент Владимир Путина зәрлгәр орден Мужества Бамба Нармаевд бәрүлҗ өгүв. Бамба Нармаев мана нертә бичәч болн номт Морхаҗ Нармаевин көвүн болҗана. Хальмгин правительствин ахлач Гиляна Босхомджиева Әрәсән юстицин министерствин государственн церглтин болн кадрин департаментин директорин дарук Ирина Зейберт болн Хальмг Таңһчар үүлддг Әрәсән юстицин залһлтын ахлач Канибек Ураимовла харһв. Харһлтын орлцачнр таңһчин правительств болн Әрәсән Минюстин залһлт мөңгн угаһар олн әмтнд юридическ дөң бүрдәлһнә, иргнмүдин бәәдлин акт бичдг органмудын көдлмшт, орн-нутгин президентин даалһврар көдлмш кех засгла харһсн әмтнә бәәдг засгин цутхлңгуд бүрдәлһнә, дәкәд болхла социальн халхар өөдән чинртә сурврмудар некцин зөвин аху тогталһна тускар күүндв. 2023-гч җил Государственн юридическ бюро социальн дөң болн харслт хәәҗәх 2000 үлү улст мөңгн угаһар юридическ дөң күргв. Тер тоод баһ тетквртә иргнмүдт, эрмдгтә бичкдүдт, эк-эцкин тетквр уга үлдсн өнчн бичкдүдт болн эднә йосна элчнрт, Алдр Төрскән харсгч дәәнә ветеранмудт бас нөкд күрглһнә сурврмуд хәләгдв. Хальмгин цергә комиссариатд барин церглтин конференц давв. Энүнә һол төрнь хаврин цергә дуудврин комисс болҗана. Эн саамд цергә комиссариатмуд тогтсн авъясар ик дааврта көдлмш кехмн. Ода цергт дуудгдҗах көвүдин ик зунь сурһулин заведеньс төгсәҗәнә. Намрар кесг цергт дуудсн баһчуд сурһуль сурчах учрар цергт одшго цаас авч ирсмн. Тиигәд намрар цергт 250 көвүд йовсмн. Ода болхла цергт 300 һар көвүд йовх гиҗ зуралгдҗана. Цергин дуудврар йовҗах көвүд орн-нутгин цуг балһсдар Әрәсән Федерацин цергә кесг янзар церглхмн. Хальмгин военкомин темдглсәр, давсн җилин намрар Әрәсәд орсн шин регионмуд цергин дуудврар церглшго. Мөрн сарин 15-ас авн хөн сарин 31 күртл таңһчд сән таал тогтах объектмудт онлайн кевәр дууһан өгхмн. Дууһан өгч шүүҗ авсн объектмуд эс гиҗ дизайн-төсвс федеральн «Балһснд сән таал тогталһн» болн келн-улсин «Бәәрн болн балһсна эргндк» төсвсәр 2024-гч җил ясгдхмн. Иргнмүдиг эн кергт орлцулхин төлә волонтермудын штаб тогтагдв. Эндр өдр энүнд таңһчин олна төрәр соньмсдг 50 иргнмүд орв. Волонтермудын кесгнь онлайн сурһуль федеральн девсңгд дасв, одахн болхла эдн таньлдулһна инструктажд орлцхав. Хальмгт геодезическ пунктс хадһллһна болн эднә хаҗукиг харулһна әңгсәр теткллһнә көдлмш давулгдҗана. Региона Росреестрин эрдмчнр цуг таңһчар йовҗ шинҗллт давулҗ, советин цагт тәвсн төмр капсул хәәнә. Юуна төлә эн пунктс кергтә, кемр энүг эвдлхлә, күн ямаран ялд унхин тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Давсн җиләс авн региона Росреестрин көдләчнр Хальмгт геодезическ пунктсин хәәврин көдлмш давулҗана. Эдн нурһлҗ 1 метр дора һазрт булгдсн төгрг төмр эс гиҗ медгдшго үзгүд бичгдсн төмр һасн болна. Эн капсул олхин төлә һазр деер «геодезин пункт» нерәдлһтә бичкн самбр тәвгднә. Иим капсул мана орн-нутгин һазрин өндриг темдгллһнә государственн систем болҗ топографин болн инженерн-техническ көдлмш кехлә олзлгдна. Кен болв чигн кезә нег теегт төмрәс кегдсн һурвн көлтә тосхлт үзсн болх. 90-гч җилмүдт медлго энүг төмр авдг пунктст өгдг бәәсмн. Болв ода эдниг федеральн өлг-эд болҗ шаңһ харулҗана. Кемр энүг хамхлхла, күн ял өгх зөвтә. Эрдмчнрин келсәр, нег иим пункт олҗ авхин төлә амр биш көдлмш кех кергтә. Архивд энүнә туст зәңг олҗ, шишлң оборудованьд энүг орулҗ, геолокацин һазрт одх кергтә. Зәрмдән иим пунктс хуучн тосхлтсин эрсмүдт харһна. Иим нег тосхлтд харш болад, бәәрн эзн геодезическ капсулын улыг көрәдчксмн. Ода эн күн административн засгла харһхмн. Ведомствин көдләчнрин темдглсәр, иим объектмүдиг харлһн мана таңһчин геодезин отраслин делгрлтд ик чинртә. Эн учрар таңһчин Росреестрин көдләчнр иргнмүдиг иим тосхлтст оньган өгтн гисн үрвр кеҗәнә. Чимдән Наталья, Шоткан Юрий, Кажнбан Анатолий, «Таңһчин өдр». Хальмгт гиичнр тосдг элч болҗ Хальмгин сойлын болн туризмин министерствин эрдмч Александр Базыров шүүгдҗ авгдв. Ирх җилмүдт эн күүнд болн талдан гиичнр тосдг элчнрт региона туристин негдлтс бүрдәҗ, орн-нутгин субъектмүдәр кесг әмтиг соньмсулх көдлмш делгрүлх кергтә. Гиич тосдг элчнрин зура 2022-гч җил Әрәсән 78 регионмудт «Әрәсә — цуг арһин орн-нутг» зураһар эклсмн. Энүнә күцлнь туризмин болн туристнриг тосдг халхар көдлҗәх улсин болмҗиг делгрүлҗ, шин авъясмуд бүрдәҗ, эн көдлмшин болн сервисин чинр өөдлүллһн болҗана. Православн әмтн ик кезәңк болн өөдән чинртә Иисус Христосин әмдрсн христиан шаҗнд шүтдг улсин байр темдглхмн. Элстин болн Хальмгин архиепископ Юстиниан таңһчин цуг әмтиг мөргүлд орлцтн гисн үрвр кев. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Амрлһна өдрмүдән сәәнәр давултн. Сән менд, байрта харһий.